BYF Kanaan in Pathian nitak teng a online tungtawn a tangthupha puanzakna ana kinei hi tuni tan kisunzom theihna om a, Pathian ziak ahi chih phawk a, thupina pahtawinate Toupa kiang i pia ahi. Tuzan in leng online tungtawn in a tangthupha ngaikhe dingin a i kisa a, Pathian kiangah panpihna i ngen ding a, huan a program lohchinna ding a thumtute bang, TV tungtawn a na entute leh ngaikhetute banah ana hamphatpihte ziakin a leng Pathian kiangah kipahthu i gen a, TV a et theih ding a hon a koihkhiaksak tullou TV te tungah leng kipahthu a thakin a ka hon gen ahi. Tuzan i kizat ding dan ka hon gen ding a, ken a hun ka hon zat zoh chiangin a labilseh a om a, unaunu Niangaihlian in a Pathian la a hon sakhe ding a, huan a thutak genna Reverend K. Kamchinkhup, Director of Missions, EBC, akipanin a thutak ngaihkhiakna om ding a, hun khakna tan ama khut ah i koih di. Laisiangthou ka hon sim di. Peter laikhak nihna, bung 1, tang 5 akipanin a tang 11 tan ka hon sim di. Ginna a gahsuah a khanna chi ahi a, hiai ziak tak mahin theihtawp suah a pangin, na ginna uah hoihna behlap unla, na hoihna uah theihna behlap un. Huan na theihna uah kidek theihna behlap unla, na kidek theihna uah thuak hatna behlap unla, na thuak hatna uah Pathian limsakna behlap un. Pathian limsakna ah unau ki-it tuahna behlap unla, unau ki-it tuahna ah itna behlap un. Hiaite tengteng na neih ua, kiningching taka na neih nak ua leh, i Toupa Jesu Khrist na theihna uah keu leh gahsuah louin na om kei ding uhi. Hiaite tasam mi bel naichik kia mu thei, mitdel ahi lai hi. A nidang lai khelhnate apan hih siangthou hi khinta ahihlam a mangngilh ta hi. Huaiziakin unaute aw, sap na hihna uh leh tel na hihna uh chiangsak sem dingin theihtawp suah semin pang un. Hiaite na hih ua leh na kipalpai ngei kei ding uhi. Huchi hileh i Toupa leh i Hondampa Jesu Khrist tangtawn lalgam ah a kiching mahmah pahtawina toh a honna lawmlut ding uhi. Pathianin a thu i simkhia, i tan ah vual hon zawl leh i chi ahi. Pathian mai ah thumna i nei di. Toupa Pathian, tuni hun hoihtak mai na hon bawlsak lai a, khenkhatte ading a Toupa, lusunna ni bang ahi a, lungkham leh mangbang taka omna ni bang ahi a, khenkhatte ading a kipahna ni ahi a, khovel, ka tenna khovel uh Toupa, dahna, kipahna, hinkhua, tua bang a ka zat touhna mun uah, Toupa, tu hun in a BYF Kanaan in a hun bangtan hiam paisa akipan a online tungtawn a tangthupha puanzakna ka na neih touh tuni in a Toupa, nang ziakin a nei thei lai dingin a na hehpihna na hon tangsak a, kipakin a na kiang ah kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa, tuzan in a ka lak uah nang hong tel inla, na kha in hon pawl inla, huan a hiai a Toupa, thil kihihte, banah sound lam ana enkol leh technical lam bangmah buaina omlou a, Toupa, hiai mun a kigenkhiate, la kisakhiate, ngaikhetute leh entute ading a vualzawlna, hinna kikhekna, Toupa, kibawlthaknate a hong hih theihna dingin, Toupa, na sikha ka heutupa uh nangman dinpih inla, huan a ka sanggamnu, Toupa, nangman dinpih inla, a muk a kamte uh nangman hon zang a, Toupa, ka lungtangte uah thu hon gen dingin amaute nangmah vanzat dingin a thakin ah Toupa na khut ah ka hon kemsak ahi. Ka hunte uh Toupa nangman hon vualzawlsak inla, bangmah buaina omlou a sung leh pua, subuai thei lak akipan a hon veng a, a bul a ka pat uh a tawptan na vualzawlna toh hon patpih hon zohpih in chi'n na khut ah hong kikemsak in kipahthu gen in, a hon it a hon tan Jesu min in kong thum hi. Amen. Mun siangthou a khelh thoihna a la tu, Dainola a hal zil lua. Hong hon dan dingin amah ngei kipia in, kongkhak polam ah i muhpuaina hong thuak. Musit leh engbawlna ling lukhu toh, mohna himhim neilou, Dainola a khai ka hua. A simmohna uh pua in i paikhia ding uh, hiai lai a khamun kip nei i hilou e. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin, hun i kuan ding uh, Dainola a thuak nai kong pi ding uh. Kongzing ah thil mak in a kipuang khia, Hosana Zion zong leh. Vanmang lungkimna mun Kalvari tang ah, singham se dong ah, Vanmang Tapa thuakna mun. A thilhih theihlouhna luguh mun tu, hong un i zuan ding uh, i lau kha dia damna kim. A simmohna uh pua in i paikhia ding uh, hiai lai a khamun kip nei i hilou e. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin, hun i kuan ding uh, Dainola a thuak nai kong pi ding uh. Toupa ka se lunggil dong ko thangin, Dainola ka hong pawt e. Lei vualzawlna a na mel muh chiang tumin, Kalvari tang ah hong tun in ka mit pakna. Kei dia na thuakna hong koppih dingin, hon siam thak in Toupa, ka nunna nang teng kon la. A simmohna uh pua in i paikhia ding Tuni saptuamte hitaleh, i tenna gam India gam adingin a ni poimoh tak ahi a. A biakin a saptuamte adingin Jesu Khrist thohkikna ni chia, Pathian ni chia, biakkhawmna ni, nipi khat ahi a. Hun dang bang hileh biakin te a kikhawm khawm di hi a. Huan Independence Day chih bang leng, ei lam ah mun dang bang zou kei mahleh, a hun hong tun chiangin a boruak bang neuchik hong kikheng in, i houlimte bang hong tuam zek himahleh, tutung a Pathian ni i zat dan hitaleh, biakkhawmna hitaleh, huan Independence Day chih mah bang leng, i phawk di bang a kiphawk zou lou chih ahi, chih thei a, a ziak kha gen chet ngai lou hi a, Covid pandemic ziak ahi a. Hiai in haksatna lam tuamtuam ah, gingtute in a gingtuloute a hon sukha mahmah. Tuzan in a gingtute hon sukkhakna lam ah, ei kalsuanna chiang, ahihkeileh hiai ah i na maituah dan, Pathian deihdan ei khat aw chih kivel kawmin, hiai Covid haksatna kawm ah ei om didan khong kikum leng chih hi a. Natna lam a gen leng, i lak ah hon nak nuai mahmah. Lamka mun neuchik chi lou ding in, a vei tampi om kei leh a si leng tampi om a. Hiai natna ziak a poi lou ding, bangzah hiam leng om lai ding in a i kingaihtuah a. A natna in hon sukkhak hi, a na sa mahmah innkuan, khat leh nih, a si chih bang, khat si tampi tak i om diau chih laiin, khat sa tamzaw si bang leng i om a. A poi nawn sawn mahmah ileh, i khotang vai nidang bang theilou ziakin, i dah hun, i sih hun, i damlou hun i leng nidang bang in kiveh thei kei a. Khenkhatte bang kha va mahmah kisa, hiai TV a na ngai bang i om khak zenzen a leng om kha ding leh ka hon ngaihtuah a. Huai kei leng khosakna leng hon sukha, kha sum sangte hi a dan om pawl tak ahi dia, huchilou, niteng nek tawm zongte bang. Hiaite phal ua, hiai kon phal lou sese a chia khat veivei ning kitel nai kei leh haksa sakna bang leng om din ka gingta. Huan a siamsinna leng a sukha a, i ta i naute, tua school a kai lou pen uh kum bangzah tan a sukha dia chih leng i theihtheih nailou ahi a. Huan a i lungsim lam mahmah leng hon kochik sak mahmah, kei bang leng Covid, ei ka vei khak ziakin, ni 10 bang room khat a kei chauh ka kikhum leh, ning a kitel mahmah, i lungsim khat a kochik mahmah. Huan a huai chauh lou in a, i khalam leng hon sukha dan om mahmah in ka thei a. Christian te hi Toupa'n a na kikhop khawmna tawpsan kei un a hon chihte hi a. Tua i omdan i tawpsan i kei chih thei luai leh leng, ngeina dan a kikhawm theilou ziakin, a hon sukkhakna dan chiang leng om thamtham a. Hiai in a khalam nguina ka lauthawng mahmah ileh, khatveite Pathian in hiai hon lakkhiat sak, kikhop nawn theihna hun bang om leh leng hun dang i bat zoulou khak bang lauhuai ka sa a. Tua teng kon gen doudou nai, lungsim a om leh uthuai sak hi. Hun haksa hi ding a. Nekzonna lam gen leng hon sukha a, khalam gen leng hon sukha, lungsim lam gen leng hon sukha, natna lam gen leng hon sukha, khotang vai gen leng hon sukha. Hiai hun a haksatna, mi lak a va gengen theilou haksatna nei leng tampi tak om din i gingta. Tuni a pat a i gen bang in a, khovel mite leh tuak mah uh ahi. Khovel mite'n bangchi'n a pal ua chih pen, tuzan a i topic ahi kei a. I topic chu ei gingtute Toupa'n hichibang haksatna i tuah chiangin a bangchidan a maituah ding in hon lamen de aw chih hi lungsim a om leh uthuai i sa. Huai dawnna dingin a Laisiangthou ah Pathian in a saptuamte'n haksatna a tuah chiang un, a mite tungtawn bangin a thu a va gen sek a, hiai hun a om di dan chih a gen pen hi, tuzan a enkhawm leng uthuai sa i a. Haksatna mangbanna i tuah hun a, gingtute'n huai bangchi maituah ding, bangchi ding a Toupa'n hon lamen hiam chih hi i enkhawm dia. I Laisiangthou pansan dingin a Peter Thon 2 bung 1 chang 5 a kipan chang 10 kikal ahi dia, tuni'n i pastor in a hon simkhiat sak a, kipahhuai i sa. A Laisiangthou a phen bang na mu lai kei leh i sim nawn mai in a, hichi'n ka pulak nuam a. Peter thon nihna a gelhtu hi Peter ahi chih i thei a. Himahleh a gelh hun pen lungsim a om leh uthuai sa. A gelh hun hi saptuamte leh hun haksa tak ahi a. Nero kichi Rom te kumpipa a hong lal a, Khristiante sawi nuam lua in a thubuai a hon bawlsak a, Rom khopi katna toh kisai bangin a thubuai belap nuam in huchiin a hong om a, a sawina hon pan a. Hiai a gelh lai hi, kum zabi khatna, AD 66, 67, 68 vel hi di ahi a. Sawltak Paul kha martyr in a si khin ta, a that khin ta ua. Khristiante hi tomkhiat sawm in a, a makaite a zonzon lai uh ahi a. Sawltak Peter ngei leng si di ahi chih a kithei a. A ziak chu bung 1-na chang 14 i et leh hichiin a gen a. I Toupa Jesu Khrist in a hon theihsak tak mah banga, tua kipan hun sawtlou a ka puanbuk nusia ding ka hi chih ka thei hi, a chi a. Jesu Khrist gen banga chih dungzui in a amah hi martyr a si ding ahi chih theihsa ahi a. Jesu Khrist cross a hichia kikilhden pen amah a bungbu zawng a kikilhden di ahi chih leng i theihna dan ahi a. Huaiziakin a martyr a si di ahi, saptuamte thawmhau tak a om. Haksatna amau phukha lou theilou. Ei a toh bang a chi dou chih hi bukkak theih dan om ding in a ka gingta. Amau hi mi'n va naih uh ahi a, va zong khia a, thah sawm uh ahi a. Natna in ahih leh ei hon naih in ka thei kei a, ei ni va naih kei leh natna in hon naih khollou in ka thei a. Bangteng hileh amau leng haksatna hun a om ua, ei leng haksatna hun a om ua. Huai hun a Pathian in a Peter tungtawn in a saptuamte hanthawnna thu gen in a, hiai dan in chih a gen om a, huai hi tuzan a enkhawm leng uthuai sa ahi a. Peter in a a thugelhte hi poimoh sa mahmah ahi dia, hon phawksak thak nawn, ka sih nung a leng phawk thakthak in om leh chih deih lou mahmah ka hi, a chih dungzui in a. Tuni'n Peter om nawn kei mahleh saptuamte'n haksatna i paltou a, huai hun a phawk leng chih a deih luat hi i sinkhawm ding, i sutkhawm ding, kithalawphuai i sa. I thupi ding hichiin ka hon lem a. Hun haksa dinkipna leh gah suahna ka hon chi a. Hun haksa puk lou ding chih mai hilou in a, hun haksa lungke lou ding chih mai hilou in a, hun haksa dingkip ding, huai banah gah suang ding chih ahi a. I Laisiangthou khatvei i sim thak ding, chang 5. Hiai ziak tak mahin theihtawp suah a pangin, na ginna uah hoihna belap unla, na hoihna uah theihna belap un. Huan na theihna uah kidek theihna belap unla, na kidek theihna uah thuakhatna belap unla, na thuakhatna uah Pathian limsakna belap un. Pathian limsakna unau ki-ittuahna belap unla, unau ki-ittuahna itna belap un. Hiaite tengteng na neih ua, kiningching taka na neih nak uleh, i Toupa Jesu Khrist na theihna uah keu leh gah suah louin na om kei ding uhi. Hiaite tasam mi bel naichik kia mu thei, mitdel ahi lai hi. A nidang lai khelhnate apan hihsiangthou hi khinta ahihlam a mangngilh ta hi. Huaiziakin unaute aw, sap na hihna uleh tel na hihna uh chiang tak, chiangsak sem dingin theihtawp suah sem in pang un. Hiaite na hih uleh na kipalpai ngei kei ding uhi. Toupan a thu siangthou i sim i tan chiang hon vualzawlsak hen. A masa in a hichiin a en leng uthuai i sa. Toupan hun haksa bangchi dinga gingtute hon lamen hiam i chih leh, khatna, kipalpai mawk lou dinga hon lamen ahi, i chi dia. Kipalpai mawk lou dia hon lamen ahi. Haksatna i tuah chiangin a, kipalpai kichi hi, hithei chih phet hilou in a, suan lamching i sak mahmah khat ahi a. Himahleh Laisiangthou chiang takin a chang 10 ka hon en thak dia, ka hon sim thak dia. Huaiziakin unaute aw, sap na hihna uleh tel na hihna uh chiangsak sem dingin theihtawp suah sem in pang un. Hiaite na hih uleh na kipalpai ngei kei ding uhi, a chi a. Hiai a gen chu bang hiam i chih leh, ginna a Pathian tate na hihna uh chiangsak sem unla, huan a den chiang a i hon sutsuk ding, hihna giat a hon gensuk dia, hiai bang na hih uleh kipalpai lou ding na hi uh, a chi a. A omdan tak chu, haksatna na tuak ua, na kipalpai di ka theih kei a, hiaite hilou teh kipalpai lou di na hi uh, chih sinsakna i dungzui in a. Pathian in haksatna i tuah chiang kipalpai mawk dia hon deih lou in, dingkip ding a hon deih ahi, chih hi tuni'n a phawk thak leng uthuai i sa. Pandemic kum 2 bang hichi'n a kizom in i zang ta. Tuni'n a entute lak ah ka hon ngen nop om a, huai chu bang hiam i chih leh, pandemic om ma toh om nung in a na ginna bang a chi a? Na na kipalpaina om kha ta hia? Pandemic ahi a, haksatna i tuak a, a na kichi kha mah ahi, na chih leh, ahi di mawng ahi kei a, Toupa'n bel, hiai hun a dingkip ding a hon lamen ahi, chih phawk thak leng uthuai i sa hi. Unaute, tua i gen toh, tua kon behlapna di hi, lunglut huai ka sak mahmah om a, huai chu bang hiam i chih leh, Toupa'n a kipalpai lou di chauh in hon deih kei a, gah suang ding a leh hon a lamen ahi. Chang 8 na i en thak ding, hiaite tengteng na neih ua, kiningching tak a na neih nak uleh i Toupa Jesu Khrist na theihna keu leh gah suah lou in na om kei ding uhi. A gen chu bang hiam i chih leh, Jesu Khrist a theite na hi ua, hichibang hun a, hiaite den chia i gen dite na hih uleh, khatna keu leh gah suah lou in na om kei ding uh, a chi a. Keu. Kei zaw ka keu lua, chih hi tampi tak om din ka gingta. Keu chauh leng hilou a, kipalpai leng i om kha maithei a. Himahleh hiai Laisiangthou a gen chu gah suah lou a na om lou ding a gen a. Huai chu tomchiang in a gen leh gah suang ding a hon lamen hi zaw mah ahi. Huaiziakin ngaihtuahna chim tak pe leng uthuai i sa, singkung tehkak leng uthuai ka sa. Singkung huihpi nakpi tak a a nawk i mitkha in a en thei leng uthuai ka sa. Singkung huihpi in a nakpi tak a nuai khat, a nuai khit in a i en a, puk lou ei ve, i chih khat om a. Huai leng hoih lou a khat ahi a, hileleng, hiai Laisiangthou a gen chu, puk lou ei ve, chih kei a, keu tuan mahmah lou. Keu lou chauh leh hilou a, gah zaw mah lai. Hiai singkung nak thupi na mai si di. Hichi tuk a huihpi nuai a, puk lou phet hilou a, keu mahmah lou in chin gah suang zaw mah lai. Huai hi Toupa'n hon lamet ahi a. Huaiziakin gingtute, gingtute, kum 2 Toupa'n a i thuak ding a phal haksatna hon palsak a. Bang na chi a? Na puk maimah hia? Na keu maimah hia? Ahihkeileh gah di chih leng lungsim a om zou nawn lou khop in i om kha hia? Chih lungsim a koih leng uthuai sa. Ka lungsim a zou mahmah te lak a khat hiai thu ka sut lai in, i gam a hi gah suah ut lua zezen a dingkip lou mi tampi tak om hi chi leng khial din ka kingaihtuah kei a. Gah ut lua mahmah in, i nasepna bang lohching lou leh chih i ut luat ziak a, Pathian thu in bang chi a chih leng ngaihtuah lou in mi kipahna lam teng zong a dingkip lou, kha lam a, ginna lam a tampi tak om ding in a ka ngaihtuah. Ei lak sang mah bang in leng, sap gam a leh hi zaw lai din ka gingta. A khovel dan zui a pai in a, gah ut lua in, khovel lampi zui in, a tuamtuam bang leng zui tampi tak om a. Huai toh kilehbulh in a, tampi lak tak lah dingkip ut lua mahmah. Pathian thu a chitak ka hi chih ut lua mahmah in, keu gawp chih leng om thou ahi a. Pathian thu a ding hi ut lua mahmah in, keu a, keu maimah in, gah suang lou. I bang chi chi dia, a kha lam keu a, keu, Pathian thu gen chiang chu dik a dik hileleng keu a, keu, chih om thei a. Tua, i Laisiangthou in a hon kawkmuh thilte hi, ei a tangtung sak leng, khatna puk lou, nihna gah suang. Hiai gel kiton thei hileh chu Christian te a ding a uthuai mahmah chih kia lou Toupa'n hon lamet a i dungzui in i lungsim a omsak leng chih hi. I thugen ding hi, point a tam mahmah ziakin, sau lou chi zika en ding hi a. Ahihleh tua bang a, dingkip leh gah suang a i omna ding a, Toupa'n hihna ding a hon ngiatte bang hiam i chih leh, i en suk ding a, chang 5-na. Hiai ziak tak mah in theihtawp suah a pang in na ginna uah hoihna behlap un a chi a. A hon gen masak kha ginna ahi a. Ginna. Ginna kichi hi poimoh mahmah ahi a. Ginna louin a Pathian kipahsak theih kei, chi in a Hebru bung 11 ah i mu a. Ginna kha, khalam kalsuan a, a kalbi masa ahi a. Hotdam i chihte leng, ginna ziak a hotdam i hi a. Huaiziakin a ginna kichi chu a kibulpatna hilou theilou ahi a. Huaiziakin entute laka, Khristian ka hi, gingtu ka hi kichi a hileng, ginna Jesu Khrist toh kituahna nei nailou i hileh, i kibulpatna ding huai mah ahi ziakin ngaihtuahna pe leng uthuai i sa. Hileng chiamteh dia hoih i sak chu, kei chu huai zouta ka hi na chih leh, ginna kichi hi, unaute, hotdamna ding chauh hilou a, a ban a leng om lai ahi chih kha mangngilh kei leng uthuai i sa. Hichiin a, i ngaihtuah leng uthuai i sa. Laisiangthou a chiang a kigen khat chu bang hiam i chih leh, ginna kichi Laisiangthou a gen chiangin a, hichiin a gen a, thil i muhlouhte om ngei a theihchet theihna. Tu bang a, i hiai a text a gen lungsim hon khoih mahmah chu, huchibang a i om kei leh mitdel naichik kia mu, a chih khat om a. Ginna i hon neih chiangin a, Jesu Khrist a kibulpui hong hi a, niteng ka sa ginna i hon neih chiangin a, haksatna tuak mah leng, hiaite ban a gal a i muh bat khat om ahi. Hiai hi poimoh mahmah khat ahi a. Gingloute toh i kibatlouhna leng, hiai khat hi din ka gingta. Tua i thil tuah hiai a om a, himahleh khatvei teh, hiaite hong bei ding a, a lui gal ah tung ding ka hi, chihna khat, lametna khat. Min a muh theihlouh, en leng mit a i muh theihlouh, ginna i kalsuan khat om a, huai hi, i kibulphuhna hi henla, huai lam a leng, i hihna kivel leng uthuai i sa, ngaihtuahna chimtak pe leng, chi hi, ginna bang ka chi a. Hiai pandemic sung in ka ginna bang a chi a. Jesu Khrist a ginna nei nailou na hileh, huai a kibulphuh inla, hileleng ginna nei sa na hileh, na ginna bang a chi a. Tua tuihualte khong en leh la, tua huihnungte khong mu a, pandemic bang om den di sa kha, huai a gal a pen, mu khalou i hileh, tuni a ngaihtuahna chimtak i pe diam, chi hi i kingetna Eden in a, sanggamnu in la, tak hon sa. Ngaihtuahna chimtak a omsak leng uthuai sak chu hiai zong i khualzinna i dan. Mangngilh louin a. A khualzin lel kei ve leh khatvei teh ka inn taktak ka hong tun nung om di ahi. Chi hi ginna mit in a mu thei leng uthuai i sa a, huai hi i ngaihtuahna om leh i chi ahi. A nihna hon gen chang 5 a ban sim leng na hoihna uah theihna belap un a chi a. Oh, ngaihsiam. Na ginna ah hoihna belap un. Hoihna. Hoihna kichi. Ginna hi i lak a i gen nak pawl hi din ka gingta. Unaute hehpihtakin a hon ngaihsiam unla. Ei lawi in a ginna kha na gen lou mahmah hi a, ka lauthawng khat chu bang hiam i chih leh, ginna a tengteng i sak khak di leh lauhuai. A kibulpatna, a poimoh mahmah hi chi thei le leng a tengteng bel hi sam lou ahi. Ginna ban a belap ding om a, huai chu hoihna, a chi a. Hichiin a gen leng. Jakob in a ginna thilhih tel lou in si ahi, a chi a. Hiai toh kizui a hiai a Peter in hon gen chu bang hiam chih leh, Na ginna uah hoihna belap un. Hiai hoihna kichi hi Jesu Khrist a neite'n a, huai Jesu Khrist sunglam a i neih pen a tak a hinkhiatna. Bang a, gamtat khoi a hong kilangkhia, i hinna hong kilangkhia, huai Pathian hoihna gen ahi a, tuni'n a, hiai khovel haksa lua, hichi lak a hoihna, chi leng lungsim a om zou lou ahihleh, tuni a Toupa'n, haksat hun a leng, ginna ding din a hon deih a, huan a hoihna leng, langsak dia hon deih ahi chih hi mangngilh lou in. Tuni'n i hinna i kivel thak lai diam, chia Pathian min a kingen nuam hi. A thumna i kum suk dia, na hoihna uah theihna belap un, a chi a, theihna. Unaute, hiai hi poimoh ka sa mahmah. Hichi'n a i gen dia, i lak a ginna nei mi tampi tak om a. Huan a, a gamtat khoi uh hoih mahmah i chih leng tampi tak om a. Ginna nei, gamtat leng hoih, hileleng, thupukna bawlna hiam, ahihkeileh bang a, dik leh diklou khentatna hiam a buaina khem, i lak a tam mahmah hi. Tulai bang khatveivei lauhuai ka sak chu, unaute, a hoihlou chi pah ka hi zenzen kei a. Kei thugen hiam, EBC te thugen hiam, hoihna dang teng a hoihlou chi sawm hi mahmah lou ka hi. Huai dan hon laksak kei leng ka gen nop chiang leh uthuai ka sa. Internet ah Pathian thu ngai hi phot hi a. A tuamtuam, sapte a, Korea te a, kei la tuamtuam cha ngai khawm in. Huai a, khentat theihna i neih kei leh chu, den a i gen bang a, ginna hoih a hoih, mi hoih hi le leng, khentatna taksap ziak a Pathian chihdan i khak lou di lauhuai sa hi. Bang ziak a hiai gen ka hiam i chih leh, hiai theihna kichi kha, bang a, Bible khawng sim in thei a thei, Bible knowledge khawng a za za mu gige chihte hilou ahi a. A gen chu bang hiam i chih leh, khenkak theihna pilna gen ahi. Khenkak theihna pilna. Ka gensa bang in a, ginna hoih, mi hoih hi le leng khenkak theilou, a ging teng bang gingta pah. Tulai bang WhatsApp a khawng a i sim di tam a tam maw. A muh teng bang gingta pah khawng mi a mi bang. Kuate hiam in thil lamdang deuh, Pathian thu toh kisai bang a lamdang deuh, Laisiangthou a kimu lou deuh si, gingta suk pah in, za za pom pah leh, khawl di. Hia theihna kichi a gen chu bang hiam i chih leh, khenkak thei ding a pilna kichi. Laisiangthou i deih mahmah uh khat chu bang hiam i chih leh, hawmsak kei un chi a. Hawmsak kei un chi a, Toupa'n a gen lai a gen kha, bang a, nou kiphawk lou zen in midangte a hawmsak kei un chi a. Hawmsak ngeilou di gen ahi zenzen kei a, huai naksa gen chu, bang a, thil khenkak di hi chi a thu hon pia hi. Sawltak Paul tungtawn a khenkak un, judge everything, chi zomah hi. Thil tengteng judge un, khenkak un, a chi a. Huaiziakin tuhun hi khenkakna poimoh lou mahmah ziakin i ngaihtuahna pe leng uthuai i sa. Huaiziakin haksatna hun a tuamtuam, huih nung tuamtuam hong pai chiang in a, hi ginna ding kip tham mahni, hoihna leng lak mahni hi le leng, hia Toupa hon chih bang in a, khenkak thei ding a pilna leng a tak in zang khe leng uthuai i sa. Ephesate bung 4 chang 14 a, huchia mihingte diklouhna, zekhemna bang a lepchiah a pil a, khem tawmtawm a om a, thuhilhna huih, hia kha doctrine gen ahi a, chiteng a a lang a lang a sep leh mut lengleng naupang i hih nawnlouhna ding un. Doctrine tuam deuh om chiang a, ling pah naupang bang a, huchi di hilou ahi, a chih dungzui in a, tuni'n huai lam a leng i hihna kivel leng uthuai i sa. Unaute, Peter in a, tua Peter thon nihna bung 2-na kha, sinsaktu dikloute demna leh theihkak theihna dia a gelh liauliau hong hi zomah hi. Huaiziakin haksatna hun om chiang a, thu tuamtuam, vai tuamtuam om chiang in a, huai bang pilna bang na chi zat a, theihkak theihna ding in chih i lungsim a om leh uthuai i sa. A lina ding in a, chang 6-na, huan na theihna uah kidek theihna behlap unla, a chi a. Kidek theihna, ahihkeileh kithununna. Poimoh mahmah. Hiai mipa a theihna zaw hoih ve aw, hi leh leh, chi om chiang kha a buaihuai lam kihi ahi. Hiai mipa Bible theihna khawng hoih lotel ahi, hileleh amah a kithunun zou kei deuh ahi ve, i chih uh kha om nak khe mai. Hia Laisiangthou in hon gen kha, ken kalbi bang hi taleh, a tomkan theih hetlou. Khatna, nihna, thumna chia om a, tomkan theihlou kalbi toh kibang ka sa. Huaiziakin, huai a masa ginna leng a poimoh a, hoihna leng a poimoh a, theihkak theihna leng a poimoh a, huan kithununna leng poimoh hi. Hia kithununna chia a gen kha bang hiam i chih leh, unaute, i taksa utna, i mihing lui pen thunun theihna, huai tung a hin theihna gen ahi. Haksatna bang tun chiang a, i mihing lui mah hong suak in, tulaitak bang chu om awl hun khat leng hong suak a, awl om luat chiang bang a, i mihing lui bang hong hat mahmah in, ngaihtuahna tuamtuam hong pai a, huaite kizousak a, ut leh chih suk mai neih leh, tuni'n hon en thak inla, huchidan leh Toupa'n hon deihlou ahi, chih i lungsim a hong om leh uthuai i sa hi. A ngana, na kidek theihna uah thuakhatna behlap unla, a chi a. Unaute, hiai hi poimoh i sa mahmah. Thuakhatna, ahihkeileh thuak theihna. Thil haksa, haksatna i tuah chiang a, thuak theih dan tampi tak om ahi. Din theih dan tampi tak om ahi. A kipukte i gen kei, a ding chiat chiat leh din theih dan tampi tak om a. Din theih dante lak a khat chu bang hiam i chih leh, hiai khong ei chauh tuah lah hilou a. Huchi kingaihtuah tuah ngailou, khovel pai dan hi lel aka. Min leh tuak, ken leh tuak, vaite bang chu nak si lou. Hua Gangga lui kia kivui mai ahi khong chia leng, nep gen suk mai a, mawl tak ahi chia. Omdan a om suk mai di chia thil puak dan khat om a. Sapten indifference a chi uh. Khawksak louhna. Huai leng puak dan khat ahi. Hileng hiai thuak theihna chih chu bang hiam i chih leh, Pathian muan Pathian plan, amah chih dan thil hong paina di ahi chia. Amah muanna toh, huai hun a ding kip a, ginna a puk lou chih ahi a. Huaiziakin i en dia, kikhop louhna leng a sawt tham tham ahi. I haksatnate leng, bangchik hun a bei dia chih leng kitheilou ahi. Khatveivei hiai ahi a thuak hak maw. Maban plan i neihte bang leh bangchi leh chi kisap theilou. Huai mahmah leng haksa. Leng huai hun a i ginna, i puk a, ahihkeileh ginna i na a kiam khak di, lau hi a, hiai a gen chu. Toupan thil tengteng ngaihtuah. Thil tengteng amah khut a om ahi chia. Amah muan theihna. Laisiangthou et leh, He reigns, chih kha a tam mahmah dia. My God reigns. Ka Pathian lal lellel ahi. Vaihawm lellel ahi. Unaute, Pathian kha vaihawm lellel ahi. Pandemic hi leleng vai a hawm a, na innsung a luang kikham om leleng. Unaute, Pathian vaihawm lai thouthou ahi. A laltutpha a tu ahi. Pathian in amah lak a i thum chia Pa chih di a chi a. Leitung pate bawn in, na tate uh thil hoih na deihsak uleh, chia ana gen toh buk kak leng. Pa vaihawmna ahi a, thil hoih hon deihsak pen in hiai bang a tunsak leh, a ziak om di ahi a. A san om ding ahi a, huaiziakin ginna puk lou in, ding teitei leng, uthuai i sa a, huai dingin, Pathian lak a i kigen, Toupa nang vaihawmna ahi. Nang chih bangin ka kitalut chi thei leng, uthuai sa in a, thuak teitei in a ginna ding teitei dingin, Toupa min kigen ahi. A gukna i kum suk dia, na thuakhatna Pathian limsakna behlap un, a chi a. Hiai Pathian limsakna kichi kha, huai hun lai a, zalen tak a Greek pau a zat uh chu bang hiam i chih leh, sakhuana ahi a, Pathian mitna kichi kha. Sakhuana ahi a. Hileng hiai Sawltak pa'n hon zat in a, a gen nop hiai i theih chu bang hiam i chih leh, sakhuana khen lam a a gen nop chu, hinkhua thil tengteng ah Pathian phawkna. Government nasem na hih leh Pathian huai mun a phawkna. Rom sepaih a pang na hih leh huai a Pathian phawkna. Ahihkeileh kimawlmi na hih leh huai a Pathian phawkna. Pathian mitna kichi. Pathian mitna kha ei lawi chih dan tuamtuam din ka gingta. I thilpiak bang a chia biakin a kai hia chihte bang tulaitak i tehna hih leh biakin kai tehna bang chu tehna kizang theilou phot ahi a. Hileleng hiai Laisiangthou in a Pathian mitna chih a gen chia. I hinkhua, i nupi ahi leh i nupi ahi na Pathian phawk a, a nasepna Pathian phawk a, hinkhua thil tengteng a Pathian phawkna gen ahi a. Tuni'n haksatna hun a leng Pathian phawk a. Huan a thil tuahte tung a leng Pathian phawk hi. Toupa'n hiai hun a hon lamen ahi. I din kip a, i gah suahna ding a leng huai mah poimoh lai hi, chi in a, Pathian limsakna lam a bang i chi a, chih hi i lungsim a koih leng, i chi ei. Sagihna i lut suk pah dia, sanggamte lainatna kon chi a, a text ah, Pathian limsakna unau ki-it tuahna behlap un la, a chi a. Itna, a ban a di pen itna, i ziakin ken itna chih thumal sang in lainat zang leng bang a chi dia. Chih kha sanggam ki-itna. Hiai a gen nop chu bang hiam i chih leh, hichi in a gen leng chiang din ka gingta. Den a a gen a Pathian mitna kichi. Hihna teng a Pathian phawk. Pathian in bang a chi di, Pathian in bang a chi di. Pathian chauh mu hilou a, tua i mihingpihte, Pathian etna dan a gen a, en a, aw, hiai pen, bang, chi in a, ka itna ka langsak thei dia. A text in a gen tak chu unaute chih dungzui in a, ginna unaute gen chu ahi. Hiai hun a ginna ka unaute lak a bang ka chi thei dia, bang ka chi thei dia chih hi poimoh mahmah e ka sa hi. Vaccination toh kisai bang a, kikap toh kisai bang ngaihdan tampi tak om a. Kikap dingte lak a a ziak hoih mahmah hia ka theih, ken kon gen dek. Kei ngaihdan ahi leh hon ngaisiam un la. Kikapna dingte lak a a ziak hoih mahmah chu, i kikap leh ei bit chih chauh hilou in a, mi i piak sawn di pen leng, na kha hileng i piak sawn di pen. Hiai in veng kha hih ziakin, na invengte na it a, na zi na ta na it leh, na saptuamte na it leh, nang kikap le ti. Na va kikhop hiam, na va pawt chiang a, na va loh sawn louhna dia, nang leng kiveng a, amau leng veng na hih ziakin. Huaiziakin thu tuamtuam om leh leng, Laisiangthou in sinsakna chu invengte it ding a hon gen a, huai leng sukha mahmah hi in ka thei a, poimoh hi in a leng i thei ahi. Huaiziakin tuni'n a ki-it tuahna hiai bang i chi latsak dia. Invengte huan, nek ding neilou chih khong om leh, tulaitak kankan a i kilatsak theihna omlou ahih ziakin, kinek siak hun ahi kei a, kitun ding hun ahi a, khat leh khat kipanpih hun ahihman in a, hiai zawn a leng, Peter in a gen bang in a, ki-it tuahna langsak leng. Movie ka et khakte lak a ka lungsim a zou penpente lak a khat kha Apostle Paul movie ahi a. I et leh Christiante a sawi lai ua, a thuakna uh, a lim hon lakte kha lungsim a zou mahmah. Christiante chu omkhawm un, omkhawm un chin, amau lak a mi khenkhat hong diang lut zel uh ve. A ziak chu sawina a tuak di ua, a omkhawmna theih in, sisan kai ngiau hong diang lut zel. Ka ngaihtuah a, huai hun khong a hiai mipa va lak lut va kep chih khong hak haksa di. Hoihtak a kep uleh chu, Christiante huai omkhawm uh ve chia, i omna mun hilh leh kisuak kha di. Huai hun a itna va latsak chih khong namen lou. A risk tampi om ahih ziakin a tuni'n leng, i kim i kiang a risk tampi om a, i kikep tuah di om a. Hiai galdouna i zoh chiang in a, tangthu leh tampi tak om dia, ken gingta ka hi a. Unau kikem. Unau kikem. A risk la kikem, sih tanpha kikem chih bang leng i mu a, i thei a, itna kilangsak. Hiai hun a nang bit luat din a ut ziak a, hiai itna latsakna leh langsak lou na hih leh, hiai leng i ginna i kivelna di khat hi'n a ka ngaihtuah. Huaiziakin tu hun a leng i lungsim ah hiai koih lai ni chia kingen nuam hi. A ban a hon gen chu bang hiam i chih leh itna, unau ki-it tuahna itna behlap un a hon chi a. Den a unau ki-it tuahna toh itna bang hong i zel diam i chih leh, hiai itna a gen pen kha agape itna ahi a. Agape itna chu mahni kipumpiak itna ahi a. Pathian itna toh, Pathian itna leh huai mah thum a lai ziakin, Pathian itna toh buk kak in a, amah kipumpiak itna. Ei a ding a luang kikham a, ei a ding a thuak ngam a hong si in a, tuni'n a i gente toh buk khawm leng, en khawm leng, uthuai sa. Hiai zawn a bang i chi a, hiai zawn a bang i chi a. Hiai hun a Pathian in a bit dia hon pi leh kipahhuai lou mahmah hi, huchi lai in. Kal na va suan khak ziak hiam, ahihkeileh kuate hiam na va panpih khak ziak a, hiai natna bang in hon suk khak ahih leh, unaute, hiai mun hi zumna di mun in a ka ngaihtuah kei a. Poisak luat a, kingaihsiatna di mun ahi kei a. Pathian itna in kawm leng, hiai hi thil thupitak ahi chih i lungsim ah koih leng uthuai i sa. Agape itna ka gen dan dang a gen leng, i it pen a dia a hoih theih tawp deihsakna ahi a. A hoih theih tawp i deihsak leh chu, unaute, en di uh. Taksa damna ban ah khalam damna tan leng sukha lou theilou ihihman in, tuni'n, hiai a tualsung saptuam bang leng, hihtheih dandan a sum leh pai sente khawksa lou a kal i suante bang leng, a nuam tan hilou a, haksa tan kal i suanna hi di'n ka ngaihtuah, kipahhuai ka sa. Huchibang in a, kalsuan khia leng tampi tak ki-om a, kipahhuai i sa. Huai hi i lungsim ah koih thak lai leng, chi'n i kingen nuam ahi. Huaiziakin a, i Laisiangthou sim a chiang tak in a om leh uthuai sak chu, haksatna kichi gingtute'n a tuah lai in a Toupa'n, hiai hun ah puk le uh teh, ahi di mah ahi, a chi zenzen kei a. Huai sang a keu lou in a om unla, gah suang un, dingkip un, a chi a. Huai ding a poimoh hon gente hi, khatna ginna ahi a, nihna hoihna ahi a, thumna theihna ahi a, lina kithununna ahi a, ngana thuak theihna ahi a, gukna Pathian limsakna ahi a, sagihna sanggamte lainatna ahi a, huan a tawpna itna ahi a. Entute leh ngaikhetute lakah ka hon ngetna pom a, a Laisiangthou mahmah na vel thak inla, khat khit khat in na en inla, Covid ma toh Covid nungin ginna bang ka chi a, hoihna bang ka chi a, theihna bang ka chi a, chi'n khat khit khat na kivel inla, khai, hiai hun ah Toupa'n dingkip ding a hon deih a, keu lou ding a hon deih a, gah suan leh deih leh, hiaite ka hinna ka khansak poimoh ahi. Kiningching taka ka omsak poimoh Toupa'n hon deih leh, khawl di, kong kipan thak di, chi thei leng uthuai i sa. Chang 11-na i sim leh a deih chu bang hiam i chih leh, vangam i tun chiang a leh hiai in gen nei di, chi thei leh. Haksat hun a thil i maituah dan, haksat hun a Pathian chih dan a i kalsuan khakna in, i tangtawn a leng gen nei di, a chih dungzuiin ngaihtuahna chim tak pia in, khawl di, kong kivel di. Haksatna ka tuak mah hileh leng Toupa chih dan ka pal kha hia, Toupa chih dan in hiaite ka hinkhua ka tangtun kha hia, chi kivel leng uthuai i sa hi. A thu i gente Toupa'n phaisak ban tan chiat ah hon vualzawl sak hen. Thumna kon nei di. Toupa Pathian, leitung leh a sunga thil om tengteng gen tak lou, van sin tengteng Toupa, nang thuneihna a om ahi a. Tuni'n hiai khovel ah natna khat ka buaipih ua, buai mahmah in om mahleng, nang sukveng theihlouh natna hiam, nang a dia haksa lua natna hiam ahi kei chih ka thei ua, na phalsakna sunga thil om ahihmanin, Toupa, na mite leh na saptuamte'n bangchi hiai maituah ding ka hia chih na thu tungtawn a ka etkhawm un, hehpihtakin Toupa, mihing thugen hilouin, na thu thilhihtheihna'n Toupa ka lak uah na hong sem thak in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Huchia Toupa, hiai hun ah na deihlouh bang a puk mawk hiam, keu gawp a om hiam, ahihkeileh gah suang hetlou a om a ka omlouhna ding un, hehpihtakin hiai hihna ding a na gente ka hinkhua ah gah khesak thei ding, khangsak ding, kiching a omsak thei dingin, mi chihte hon tawk thakthak in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Huchia Toupa, kou hinkhua ah kong kilang a, ka nasep uah leng hong kilang a, khatveitei Toupa, hiai leitung ka khualzin uh ka zoh chiang a na kiang kong tun chiang ua, na hih hoih, na hih hoih, na hon chihte ka hihtheihna dingin hon ompih chiat in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Huan a Toupa, tuzan in ka unaute lak uah, entute lak ah haksatna thuak mahmah, lungke mahmah mu leleng, nangman Toupa, amaute, amau leh amau ding zou nawnlou bang hi kha ding uh ahihmanin, nangmahmah in phong in chi'n na zahngaihna amaute dingin Toupa na kiang kon ngetsak ahi. A haksatna kia uh mu a, gentheihna kia uh mu a, nang lam en khalou ahih leleng Toupa, hehpihtakin nang hon en thak thei dingin khalam mit vaknate pia inla, a muanna uh nang a nga thak thei ding leng Toupa, tungding in chi'n na kithuahpihna kon ngetsak ahi. Damlou omte leng Toupa, nangman pha na sak ahih leh damna pia in chi leng Toupa na kiang kon ngetsak uhi. Huchia Toupa, hiai tungtawn a vualzawlna tam sem mu a, na kiang a khatveitei, hiai haksat kawm a na ompihna, haksatna kawm a na vualzawlnate ziak a kipahthu a gen theihna ding un hon ompih chiat in chi'n na kithuahpihna, na ompihna hon ngen in, Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen.